Khanglui thuanthu, Loichan pathum. Ziaktu, KH Golian. Nidang lai hin loichan kipawl thei tak pathum a la um ua, ni khat hi a pathum un khuaizu la dingin a chiau a. Het ding khat chu, zia khuaizu haw hi khawpi khuaizu a kiti. Khawpi khuaizu kiti sek hi, kawl sâng tak tak ahiloleh thingkung sâng tak tak leh mun haksa tak tak ah khuaizu um haw khu khawpi khuaizu kiti sek ahi. Chuleh zia khuai haw hi nidang lai pi leh pute'n a ngâk um sek a la tiu. Zia khuaizute hi i lâk ahileh le, i lâkna a zu hung kai tha, i taksa chung ah um haw le teplo hial ding a la ti sek ui. Loichan pathumte lak ah chun a thianglo kausia khat a um a. Khuai umna mun kawl chu a tung phat un, kawl ah chu a kal un, khuaibu umna nuai chet ah chu mun jang khat a um in, zia tak ah chun a chawldam ua. A chawldam zaw un khuaizu chu la dingin a kipandok kit un, a pathum un bu khat chiat la din a kisau a. Ahileh a lawipau kausia pa khut in khuaizu chu a luang a. Ziaphatchun a lawite gêl in, Liak kin, tin a gen un. Ahinla a kisûm zo pua'n, a ducha talua'n a liak kha ta. A liak zaw zaw chun a mit a kau in, tawi theilo ah um in a kilek tha. Ziaphatchun a lawite gêl inle khuaizu chu limsak thei talo in a lawipau luang chu leitual ah a lupsak ua. Amaute gêl chule bangti ding a hem ti a lungkham ma ma tau a. Mithi thangko a la chia ngai, a lawipau a thipa chu la taisan thei hi diak lo, a ziak chu gamlak ah um ahiu a, gamsa hang a tam bawk a. Ziaphatchun a hung kiho un, lampi dang um diak lo tin khat mithi thangko a chia ding, khat in a lawipau a thipa luang chu umpi ding tin a kiho ua. Ahinla kua zawk mithi luang umpi ding, kua zawk thangko a chia di ti le a kihe diak puau hi. A ziak chu a paniu hi, mithi luang umpi ding chu a paniu ah a huphur gêl thim uh ahi. Hun chawmkhat zaw in amaute gêl chule a kiho lem khong khong ua. Ziaphatchun gamlak ah thingtuai a sat un, a lawipau mithipa chu khau in a hen ua, tummei thupi tak in a sep ua. Thi luang ngâk ding pa chule thingkung sângdo khat in a kalto in a kisêl a, thangko a chia ding pa le a taithaw a. Chawmkhat zaw in jan khu a hung thim ta, ahileh thing chung a kisêlpa chun husa git a hung he ta. Thip bek ah a ngai a, a et vêl vêl ahileh a lawipau mithipa chu a hing a tho kit hileh kilawm tak gual in a kihenna chun a kitom a, a kitom pum chun a kiko a, lungna tak in, Ka lawite gêl hin bang hina ti gual ahi ei taisan uh a hem? Ziate gêl hi um u henla, a gil uh kikaizâk henla, a thin a lung uh kinêkpiak leh pha ding ahi, tin a kiko lui lui zing a. Ziaphat ah chun thingkung a kisêlpa chun a lawipau thugen zosia chu a het ziakin a lau deu deu a, ama chule hagi ngam talo in a mu a kihum in, tawilo hial in a um a. Lau tak a um zing lai chun mithipa chun tin a hung gen kit a, Mi gim ke he, ki kitomdok leh pha ding hi ven, a ti'n, ha tom in a kitom a. A kihenna thingphung chule a kiling zot zot zing in, a husa chu a ngai ma ma zing a. A langkhat lam in mithi thangko a chiapa chunle thiltuak a nei pek a, taithaw ahi ziakin a gim ma ma zing a. A gim bêk bêk phat leh awlchan a chia sek a, ahileh awlcha a chia phat tak leh mihing mit a mu theilo in a khoi sek a, a châng leh a taw a kipêkpiak in, a châng leh a sam a kikai in, a sam a kikailo kâl leh a mai jang jang a kibetpiak sek a. Thi leh hing kop ah a tai zing lai chun khawsung a tung ham ham a. Ziaphat chun khawsung ah chun mi a ko in, ko in a kiko zing a, mipi haw'n le a del sau sau ua. Mipi haw'n a del sau sau phat ua chun ama chu a taisan pan a. A langkhat lam in vang, thi luang ngâkpa chu genthei tak in thing chung ah chun ha le ha ngamlo hial in a um a. Ahileh a mi henpau chun chingthei tak hileh kilawm gual in tin a hung gen kit a, Lawi, i lawipa hi khoi um maw? Bang a ti ei gêl ah hung taisan zing a hem? Hung kum inla, ka kihenna khau hi hung phel inla, i khuaizu lâk zaw lo khu lai tin kinêk hi ti, a ti'n. Ahinla khatpa chun dawnhu lo in thip bek ah a um ahileh mithipa chu lungna tak in a kiko a, Lawi, nang hung kum di le hem? Kei hung kalto di, ti'n ha pi'n a kitom a. Ahileh a kihenna thing chu a kihot zot zot a, a kihenna khau le a tan gu ta. A lawipa kiang chun, A la um tang, hung kum u lo la hileh kei hung kalto ing ka ti'n, hung sawn thang ka ti'n, la thi ka chawpchai piak ding le chu, ti in lungna tak in a kiko a. Ziaphat ah chun thingkung ah umpa chule a lau talua'n, bawl thei lah a nei diak pua. A chuangna thing chung ah chun lau talua'n a zun a che in, chapang gual in a kap a. Lau tak leh beidong tak ah a um lai chun, thiluang paw ding a hung, a khaw mipite husa git leh meisel vâk haw chu a mu'n, ziaphat chun a lung a nuam ma ma zing ta. Mithipa chun le, he hi ding ahi, a husa chu a kithial pai zing a. Chawmkhat zaw in mithi paw dingte chule a hung tung ua. Ziaphat chun thing chung ah kalpa chule a kum a. Kuama le kiho um lo in mithiluang chu a zawn ua. Ahileh mithiluang chu a git deu deu a, ahinla chawl diak lo in a pu a kithing nom nom zing ua. A nunung pen a chia chia chun, husa a hem a lam pek un, a tawp lam in a nung ah chia ding le a kimu la thim hial zing ui. Khaw sung a puak lut ua hin, âk a khuang a, ziaphat chun mithipa chu kuama'n le kichutpi talo in a vuidok pai ui. A ziak chu thi pha thi ahilo ziak ahi. A vui zaw kipan ua hin husa bangma um ta puai, ahinla a lawite gêl chu hun chawmkhat mawng mawng damlo zal khun in a lum ui. Ahinla thiampute'n a enkol un, a damdok ham ham ui. Zia story hi nidang lai i pi i puteu in a la tuak uh ahi'n, khawvel thiamna i la hetpi nailo ziak un, mit ah sim thei ding ah lekha mal a zik a la hi pua'n, kam ah kigen sawn het dan zil ah hung kizik ahi ziakin, kua tawhbang zia thuanthu he kha i um maw, diklo i sak khâk uh ahi chunle, ei la hethiam din ka hung chial ahi. La hun man tam tak seng ah lei la ngaithâk piak ziakin ka kipâk tak zet ahi. Video hi nilai ni Wednesday leh kigin ni Saturday sin ah hung ki upload go zing ding ahi. Ziaziakchun, zia channel hi subscribe nailo la hi chun, la nop ahileh subscribe kha mêk inla, notification kha a la on in, thuanthu nuam tak tak la ngai zing theina dingin.